Bipo long buk Hetman em buk Josua i stap. Josua em nem bilong man Josua, em lida bilong ol Israel. Taim ol i lusim Isip wantaim Moses, na bihain ol i kam insait long graun Kenan, aninit long Josua em i go pas long ol. Ol i kam insait long dispela graun, ol i brukim taun Jeriko na planti narapela taun, na bihain ol i mas sindaun gut. Buk Hetman em stori liklik long wanem samting i kamap bihain long dai bilong Josua. Ol Israel ol i save lotu long Bikpela, ol i sindaun gut, o nogat. Bai planti taim ol bai i lusim Bikpela. Na sindaun bilong ol i no gutpela tumas, bikos ol i save lusim Bikpela. Yet planti taim God i marimari long ol, na salim wanpela lida long strongim ol long kam bek long em. Na bai yu skelim, yumi lukim wanpela liklik hap, Hetman 2, long 1 i go long 5. Na ol Israel i lusim Bikpela, bihain ol i sori gen. Hetman 2, lain 1 i go long 5, het tok long dispela em olsem, ensel bilong Bikpela i go long ples Bokim. Ensel bilong Bikpela i lusim taun Gilgal, na i go long ples Bokim. Na em i tokim ol Israel olsem, mi bin kisim yupela long Isip, na bringim yupela i kam long dispela graun mi bin promis long ol tumbuna bilong yupela, long givim long yupela. Na mi tok, bai mi no ken brukim dispela kontrak mi bin mekim wantaim yupela. Olsem na mi tambuim yupela tru long mekim wanpela kontrak wantaim ol manmeri i stap long dispela hap graun. Na mi tokim yupela long brukim ol alta bilong ol. Mi bin tok olsem, tasol yupela i no bin bihainim tok bilong mi. Nogat. Yupela i bin mekim narapela kain pasin olgeta. Olsem na mi tokim yupela nau, bai mi no inap i go paslain long yupela, na rausim ol dispela man taim yupela i laik i go insait long graun bilong ol. Nogat. Bai ol dispela lain i stap olsem hul long graun, bilong mekim yupela i pundaun na lusim stretpela rot. Na ol god bilong ol bai i traim bilip bilong yupela nogut tru. Na olgeta manmeri bilong Israel i harim pinis ol dispela tok bilong ensel, ol i krai nogut tru. Olsem na ol i kolim dispela ples Bokim, min, ol lain bilong krai. Na ol i mekim ofa long God long dispela ples. Dispela em i tok bilong God. Ol brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, yu ting wanem? God i save inapim olgeta promis bilong en, o nogat? Sapos God i mekim wanpela promis, em bai inapim dispela, o nogat? Sapos God i tok, bai mi givim yu bel isi, em bai inapim dispela, o nogat? I sampela taim yu ting olsem, God i no save inapim ol promis bilong en. Mi no save kisim bel isi, bikos mi gat planti hevi i stap long laip bilong mi. God i save inapim ol promis bilong en, o nogat? Maybe ol Israel tu ol i gat dispela kain tingting. Bikos ol i stap long dispela graun Kenan we God i givim ol. God i bin promisim ol tumbuna bilong ol, Abraham, Aisak, Jekop, bai mi givim dispela graun long yupela, na yupela bai stap gut, no gat birua. Nau God i kisim ol i kam insait, em paitim sampela birua bilong ol, tasol yet i gat sampela birua i stap. Sapos yu ritim chapter 1, Hetman chapter 1, yu bai klia long dispela. Bikos olgeta traib bilong ol Israel, ol i sindaun long hap bilong ol, tasol i gat sampela birua i stap, ol i no raunim olgeta birua. Nogat. I gat wanpela hap. Yumi ritim lain, Hetman chapter 1, lain 34. Tok olsem, tasol ol Amor i strong, na ol i rausim ol lain bilong Dan, em wanpela lain bilong Israel, i go long ples maunten. Ol i no larim ol i kam i stap daun long ol ples stret. So God i makim ples long dispela traib Dan, yupela stap long dispela hap, tasol ol Amor, ol birua, ol i kam raunim ol, na ol i mas go antap long narapela hap. Olsem wanem? God inapim promis long em? Bikos tru, God i tokim ol Israel, yupela, bai mi givim dispela graun long yupela. Olsem wanem nau ol i no kisim dispela graun? Olsem wanem nau ol i no kisim bel isi? Olsem wanem taim yu ritim dispela buk Hetman, planti taim ol birua save kam raunim ol, mekim trabel long ol? Bai yumi skelim dispela askim nau moning. God i save inapim olgeta promis bilong em, o nogat? Na ansa em klia olsem, yes, God i save inapim olgeta promis bilong em. God i mekim kontrak wantaim ol lain bilong em, em save inapim olgeta promis bilong em. So insait long dispela bai yumi skelim tupela samting. Stap long God. Tupela samting. Wanpela em i olsem, em inapim ol promis bilong bagarapim ol man i sakim tok bilong em. Narapela em inapim ol promis bilong mekim gut long ol man i sori tru long sin bilong ol. Teks bilong yumi i stori long ensel i go antap, em lusim ples Gilgal, em kem bilong ol Israel, we taim ol i paitim ol birua, ol i beis long dispela hap Gilgal. Na ensel i go antap long ples ol kolim Bokim, ol ting olsem maybe em Betel. Ol ples bilong Israel we ol i save lotu long Bikpela. Ol Israel i bung. Ol i kam harim tok bilong dispela ensel, em makim maus long Bikpela. Em i givim tok bilong Bikpela stret long ol. Wai God i no raunim ol birua bilong ol? God i givim tok long ol. Wanem namba wan tok bilong Bikpela? Lain 1. Em tok olsem, mi bin kisim yupela long Isip, na mi bringim yupela i kam long dispela graun mi bin promis long ol tumbuna bilong yupela na givim long yupela. Na mi tok, bai mi no ken brukim dispela kontrak mi bin mekim wantaim yupela. Namba wan tok bilong Bikpela mi olsem, mi bin inapim ol promis pinis. Bipo, mi bin promis mi bai kisim yupela i kam long Isip, mi mekim olsem. Mi bin lukautim yupela long ples drai, mi kisim yupela i kam insait long dispela hap graun, Kenan. Mi no inap brukim ol promis bilong mi. Mi mekim promis, mi faithful long ol promis mi save mekim. Bikos God, em i no save giaman. Em i faithful long ol promis bilong em. Wanem narapela promis God i mekim? Yes, em kisim ol Israel i kam insait long dispela hap. So wanem promis i stap, but God i no inapim yet? Mi bin ritim long Bikpela, Kisim Bek chapter 23. Na long Kisim Bek chapter 23, lain 31, God i putim dispela ples klia, bai mi givim yu bikpela hap graun. I kam long Isip i go inap long wara Yufretis, em bikpela hap graun. Bai mi givim yupela. So, insait long dispela chapter, Kisim Bek chapter 23, i gat narakain tok tu. I gat narakain tok tu. Olsem, ol Israel i mas mekim sampela samting. So olsem, ol i faithful long Bikpela, ol i save long kontrak, na ol bai laikim Bikpela, o nogat? Kisim Bek 23, lain 23 na 24 i tok olsem, ensel bilong mi bai i go pas long yupela, na kisim yupela i go long graun bilong ol Amor, na ol Hit, na ol Peres, na ol Kenan, na ol Hivi, na ol Jebus, na bai mi pinisim ol tru. Yupela i no ken brukim skru na lotu long ol giaman god bilong ol dispela lain, na yupela i no ken kisim pasin long lotu bilong ol. Yupela i mas bagarapim ol giaman god bilong ol, na brukim ol ston bilong lotu, brukim ol alta bilong ol. So bihain dispela em tok olsem, yupela i no ken mekim kontrak wantaim ol, o wantaim ol giaman god bilong ol, bikos yupela stap ol manmeri bilong mi tasol. God i wokim kontrak wantaim ol Israel, na ol i no ken mekim kontrak wantaim ol narapela, ol narapela lain, ol narapela god, nogat, ol stap ol manmeri bilong God Bikpela tasol. Ol i stap insait long kontrak. Ol i mas givim laip bilong ol long Bikpela, bikos em i makim ol lain manmeri bilong em. Tasol sapos ol i go ausait, mekim kontrak wantaim ol narapela, ol asples lain, but God tok yu mas bagarapim ol dispela lain. I no gutpela. Bikos ol dispela lain bai pulim ol i go long ol giaman god. Ol i save givim ol pikinini meri long ol pikinini man bilong ol dispela lain. Yupela ken maritim ol, o kisim ol meri bilong ol, laik ol maritim ol pikinini man bilong ol. Pulim longwe long Bikpela, longwe long dispela kontrak God i mekim wantaim ol Israel. Ol bai lusim Bikpela. God i tambuim dispela. Bikos sapos yu mekim olsem, em bai bagarapim yu. Na kilim yu olgeta. God i putim ol dispela samting ples klia. Sapos yu laik stap gut long dispela graun, wanpela samting tasol, yu mas stap klostu long mi. Bikos mi mekim kontrak wantaim yu. Mi bai stap faithful long ol promis bilong mi. Tasol, sapos yu les long mi, mi tokim yupela, bai mi bagarapim yupela. Sapos yu laik mekim kontrak wantaim ol narapela, orait yu mekim kontrak wantaim ol tasol, em bai bagarapim yupela olgeta. Mi promis yupela olsem. Curse, sapos yu no bihainim Bikpela, sapos yu no laikim em tumas. Na ol Israel i mekim wanem samting? God i kisim ol, i putim ol long graun. Ol i stap gut. Planti ol birua ol i dai, no gat birua. So sampela i stap yet. God i tok, bipo God i tok olsem, mi bai larim sampela birua i stap, so yupela bai traim yupela liklik, tasol yupela mas paitim ol yet, na bihain yupela bai kisim olgeta. Yupela no ken mekim kontrak wantaim ol, em ol birua bilong yupela yet. Em ol birua bilong mi. Tasol ol Israel ol i sindaun long graun, na ol i stap gut, na ol i ting, nau mi bai malolo, nau mi bai stap isi. Ol kisim gutpela kaikai. Na ol i lus tingting long Bikpela. Ol i lus tingting long Bikpela. Na harim, Josua i no dai yet, na ol i lus tingting long Bikpela. Ating long lain 8, Hetman 2 lain 8, Josua bai dai. So Josua i no dai yet. Ol i lus tingting pinis long Bikpela. Dispela lain we God i kisim ol i go, ol bin lukim Bikpela, mekim bikpela wok long rausim ol birua, ol yet. Ol i lus tingting long Bikpela. Ol i stap isi, ol i malolo long dispela gutpela graun God i givim long ol. Na ol i mekim sampela kontrak wantaim ol lain. Sampela ol mekim ol kam wok nating bilong ol. Ei, mi no laik kilim yu. Mi laik olsem yu mekim wok bilong mi. Bai mi stap gut. Ei, yu gat naispela pikinini meri. Yu laik bai maritim pikinini man bilong mi? Ol i mekim dispela kain pasin. Bai God i no amamas long em. God i no amamas long em. Klia. God i putim ples klia long kisim bek. Olsem, sapos yu mekim olsem, em bai bagarapim yu. Yu no ken mekim olsem, yu no ken lusim mi. Sapos yu pas wantaim ol giaman god, sapos yu pas wantaim ol dispela lain ol giaman lotu. Em bai bagarapim yu. Long tok English, long lain 3, Hetman 2 lain 3, em tok olsem, "They will be thorns in your side, and their gods will be a snare to you." Ol dispela lain bai olsem ol flawa i gat nil, long sait bilong yu, ol bai givim pen long yu oltaim, oltaim. Tingim ol flawa called rose. Yu ken klia dispela rose? Ol naispela flawa olgeta. Tasol i gat nil. Ol naispela flawa. Maybe yu lukim ol hap we i gat planti bilong dispela flawa i stap. Yu like, "Ei, bai mi lukim ol flawa. Bai mi ran na go long dispela flawa." Sapos yu go ran na lukim ol naispela flawa. Dispela flawa bai kisim duk long yu, bai brukim skin long yu, bikos em i gat planti nil. Ol Israel ol i lukim ol naispela meri bilong ol Kenan. Ol i lukim ol naispela samting bilong ol, na ol i laik amamasim skin bilong ol. Ol i ran i go long ol, tasol ol i no ting ol dispela nil. Ol nil ol i bagarapim skin bilong ol. Ol i mas kisim bikpela pen, bikos ol i go insait dispela field bilong ol rose. Ol ting em naispela tasol. I no gutpela tumas, bikos em bagarapim ol. So God i tok olsem, "They will be thorns in your side." Ol bai stap long sait bilong yu, ol bai stap long skin bilong yu, ol bai bagarapim yu na givim yu bikpela pen. Maski yu ting em naispela flawa, bai mi as long masim yu. They will be thorns in your side. Their gods will be a snare to you. Olsem trap, o tingim, sapos man i laik catchim wanpela kain animal. I gat ol rat long haus bilong mi, mi laik catchim dispela rat. Ol gutpela kaikai, ol gutpela kaikai bilong mi. Yu putim ol trap, yu putim sampela bait long trap. Yu ting olsem rat bai laikim dispela bait. Bai kisim dispela bait, na wantu trap mas kilim dispela rat. Olsem ol giaman god em i olsem wanpela trap. Ol i gat naispela bait. Gutpela, sampela kaikai, yu ting, "Ei, em naispela ya. Mi laikim dispela kain samting long lotu bilong dispela lain." Tasol, yu kam insait. Em klia olsem, em giaman tasol, i no gutpela kaikai. Em i kaikai bilong kilim yu. Wantu bai yu dai. Ol Israel ol i kam insait long dispela lotu bilong giaman god. Maybe bikos ol tambu bilong ol i pulim ol i go. Wantu ol i mas dai. Ol i mas kisim bagarap. Ol i no ken sindaun isi. God i promisim ol, yes, yupela bai stap isi, yupela bai stap gut long dispela graun, sapos yu lotu long mi. Bikos mi mekim kontrak wantaim yupela, na yupela mas stap insait long dispela kontrak. Yupela mas aninit long mi. Yupela bai stap gut sapos yu mekim olsem. Na sapos yu no mekim olsem, em bai bagarapim yupela olgeta. Yu lukim olsem dispela tok em i tru. God i promisim ol olsem, yu mekim olsem, em bai bagarapim yupela olgeta. Em i tru, tru olgeta. God em i faithful. Yumi no ken tok olsem, "Ei, wai God i larim ol birua i stap?" Nogat, God i putim ples klia. Sapos yu go, pulim wantaim ol birua, em bai bagarapim yu. God em i faithful long ol promis bilong em. Na tu em faithful long ol promis long bagarapim ol man i sakim tok bilong em. I no min olsem God em i lus tingting long ol olgeta. So, em inapim dispela hap long kontrak bilong en, we em i tok olsem, "Yu no laikim mi, yu bai kisim bagarap. Yu kam bek long mi, orait, yu bai stap gut gen. Tasol taim, sapos yu lusim mi, yu bai kisim bagarap." Olsem, yumi lukim planti taim tu long dispela laip tu. Sapos man i no bihainim we bilong Bikpela, em i save kisim bagarap. Sapos man i lotu narapela god, o lotu em yet, o laik amamas em yet, dispela kain samting, dispela graun, em save kisim bagarap. Olsem sin, em samting bilong amamas, tasol yet em i gat planti nil, bikos em bai givim bikpela bagarap long yu. O sapos yu no bihainim we bilong Bikpela long laip bilong yu, yu kisim bikpela bagarap. Sapos yu no bihainim we bilong Bikpela lo lukautim pikinini bilong yu na ol bikhet, yu kisim bagarap. Nogut yumi ting olsem, mi stap wanpela memba bilong sios, mi kisim baptais, mi autim bilip bilong mi. Na God bai mekim gut long mi long olgeta samting. Nogut yumi ting olsem. Yet yumi mas aninit long Bikpela. Yumi mas lukluk long em olgeta de. Bikos sapos yu memba long sios na yet yu lus, yu no inap kisim blesing bilong Bikpela. Yu no inap kisim nupela graun God bai wokim, kisim amamas long heven. Maski yu kisim baptais, i no min olsem yu bai kisim dispela ol blesing bilong Bikpela. Bikos yu yet mas stap yet aninit long Bikpela. Pas wantaim em. Nogut yu lusim em. Planti lain i tingting, God is love. Na, God is love. Em i tru. Tasol planti lain ol i lukim dispela tok, God is love, God i laikim mi tumas, na ol tok olsem, God bai laikim yu yet, maski yu mekim samting rong, God bai laikim yu yet, maski yu no lukluk long em, God bai laikim yu yet, God bai kisim bek olgeta man. Tasol dispela tok em i no tru. Em i no tru. Even insait long sios, em i gat planti man. But ol i just mekim tok, tasol bel bilong ol em longwe liklik. Nogut em bel bilong yu i stap olsem. Bikos yu no inap kisim blesing bilong Bikpela. Yu no inap kisim salvation bilong Jisas Krais, sapos yu no daunim yu yet, na tok sori long sin bilong yu, na go long Jisas na tok olsem, God, plis lusim rong bilong mi. Yu laik stap wantaim mi. Jisas em i givim laip bilong em long yumi ol bilip lain. Tasol tu em bai kamap jas long olgeta manmeri. Wanpela de sampela man bai tok olsem, Bikpela, mi save long yu. Em i tok olsem, mi no save long yu. Yu no redi long mi. Yu no givim laip bilong yu long mi. Yu no lotu long mi. Mi no save long yu. Ol i tok olsem, yes, tasol mi stap long sios, mi save lotu olgeta Sande, mi kisim baptais. Tasol yu no laikim mi tumas. Yu save mekim kontrak wantaim ol giaman god bilong dispela graun. Yu no givim yu yet long mi. Em bai tok olsem, yu go na tes long mi. Sapos yu no pas wantaim Krais nau, sapos yu no daunim yu yet, sapos yu no tanim bel, yu no inap kisim ol promis bilong Bikpela, ol gutpela gutpela promis. Yu bai kisim ol promis bilong God tasol. Tasol, sapos yu pas wantaim Krais, em narakain samting olgeta. Sapos yu pas wantaim Jisas Krais, yu bai kisim ol gutpela gutpela blesing bilong Bikpela. Nau, na bihain taim tu. Sapos yu luksave olsem yu mekim samting rong, yu daunim yu yet, na yu kam long Jisas. Olsem ol Israel tu, ol i luksave olsem ol i mekim rong. Na lain 4 na lain 5 ol testimoni. Na second point, bikos God i save inapim olgeta promis bilong em, long mekim gut ol man i sori long sin bilong ol. Tok olsem, tok long ensel long Hetman chapter 2, em kotim ol Israel. Ol i save olsem ol i mekim rong, ol i bin mekim kontrak wantaim ol giaman god, ol i save. Yes, mipela mekim rong, mipela mas go bek. Oke. Lain 4 i tok olsem, taim olgeta manmeri bilong Israel i harim pinis ol dispela tok long ensel, ol i krai nogut tru. Olsem na ol i kolim dispela ples Bokim, na ol i mekim ofa long God long dispela ples. Luk olsem ol i sori tru long sin bilong ol. Ol i laik kam bek long Bikpela, ol i krai, ol i wokim alta na mekim ofa i go long Bikpela. Ol i klia olsem ol i brukim dispela kontrak wantaim Bikpela. And yet, nau God bai stap faithful long promis bilong en. God bai faithful yet. God bai givim gutpela samting long ol yet. Em ol i kam bek long em. God i marimari long ol. Em bin tok strong long ol, em bin kotim ol. Why? So ol bai kam bek long em. So em ken soim marimari long ol. Em larim ol i tanim bel na i kam bek long em. Bikos em i laik inapim ol gutpela promis bilong em, na mekim gut long ol. Planti taim, sapos yu ritim dispela buk Hetman, yu bai lukim dispela samting. Olsem, ol Israel ol i mekim pasin nogut, ol i poro wantaim ol dispela lain long ples. Pundaun long sin. Ol birua i kam, paitim ol. Ol i luksave olsem ol i mas tanim bel, na i go bek long Bikpela. Bai mi ritim wanpela stori liklik long sapta 3, long soim dispela. Em stori bilong Otniel, em wanpela hetman. Hetman sapta 3, lain 7. Ol manmeri bilong Israel i lusim tingting long God, Bikpela bilong ol. Ol i mekim sin, na ol i lotu long ol giaman god Baal wantaim ol god meri Astarte. Olsem na Bikpela i kros long ol Israel, na em i larim King Kusan Risataim long Mesopotemia i winim ol. Ol Israel i stap aninit long strong bilong King Kusan Risataim inap long 8-pela yia. Ol i lusim Bikpela. Ol birua i kam. Hevi i kam. Na dispela olsem wanem? Wanem samting i kamap? Lain 9. Na ol Israel i krai long Bikpela. Ol i krai long Bikpela, na Bikpela i makim wanpela man, nem bilong en Otniel. Na Otniel i kisim bek ol long han bilong dispela king. Otniel em i pikinini bilong Kenas, liklik brata bilong Kaleb. Spirit bilong Bikpela i kam i stap long Otniel, na Otniel i kamap hetman bilong ol Israel, na em i go pait long king bilong Mesopotemia, na Bikpela i helpim Otniel, na em i winim dispela king. Na bihain ol Israel i no gat pait moa inap long 40 yia, na Otniel pikinini bilong Kenas i dai. So Israel ol i bungim hevi. Birua i kam paitim ol. So God, helpim mipela. Na God i salim wanpela hetman, Otniel, helpim ol. God i stap wantaim dispela man Otniel, God i stap wantaim ol Israel, bikos ol i kam tanim bel na ol i bilip long Bikpela. Na ol i stap isi. Otniel i stap laip 40 yia, ol i stap isi, kisim blesing bilong Bikpela. Bihain long dispela, lain 12, ol Israel i mekim sin gen long Bikpela. Olsem na Bikpela i givim bikpela strong long King Eglon bilong Moap, em i daunim ol Israel. Ol Israel lusim Bikpela gen. I go, i go, i go. Ol save lusim God. God i salim birua i kam. Birua i bagarapim ol Israel. Ol Israel i sori long sin bilong ol. Ol i go bek long Bikpela, na God i salim man long kisim bek ol. Ol i stap gut. Inap long taim dispela man i go. Planti taim em i kamap. Planti, planti. Yes, God i marimari long ol, marimari long ol Israel. Planti taim ol i sin, planti taim em i salim hetman. Planti taim ol i sin gen, planti taim ol i salim hetman gen. Sapos yu ritim dispela buk Hetman, yu bai lukim planti bagarap. Especially long ol las sapta, em bikpela hevi tumas. Ol rape, kilim man i dai, planti, planti pait. Soim olsem, em kaikai long lusim Bikpela. Sapos yu lusim Bikpela, dispela kain pasin bai kamap. Dispela kain pasin bai bagarapim yu. So yu mas go bek long Bikpela. Wankain nau, yu lusim Bikpela. Hevi bai kam long laip bilong yu. Yes, sapos yu stap wantaim Bikpela, hevi bai kam tu. So Bikpela bai strongim yu long dispela hevi. Sapos yu lus olgeta long Bikpela, hevi bai kam, na bai bikpela olgeta, na bai gro, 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 na bai i no gat pinis. Yu mas kam bek long Bikpela. Sapos yu stap long dispela bikpela hevi, o yu lusim Bikpela, na yu bungim bikpela hevi, o maybe bikpela hevi moa yet bai kam. Yu mas kam bek. Yu mas kam long Bikpela. Lusim rong bilong yu. Daunim yu yet. Na kam. Kam long Bikpela. Em bai marimari long yu. Em bai inapim ol gutpela, gutpela promis bilong em long yu. Next week, sapos yumi bai holim Holy Communion, yumi bai tingim Jisas Krais i dai long yumi. Na long dispela kaikai em i strongim yumi. Yes, em i dai long yumi. Yumi ol memba bilong sios bai kisim dispela kaikai. Na kisim strong. Gutpela olsem, dispela wik yu tingim laip bilong yu. Laip bilong yu, wanem kain? Yu save mekim kontrak wantaim ol giaman god long dispela graun? Yu save poro wantaim ol samting long dispela graun? O yu stap tru wantaim Bikpela Jisas Krais? Sapos yu klia olsem yu save poro wantaim ol samting long dispela graun, yu mas daunim yu yet. Yu mas daunim yu yet. Na tanim bel na askim God long lusim dispela rong. Na strongim yu wantaim Spirit bilong em. So em bai strongim yu long mekim gutpela samting. Na tok tenkyu long Bikpela. Bikos yes, Jisas i lusim rong bilong yu. Em i givim dispela promis. Yu kam long em. Em i lusim dispela rong bilong yu. Sapos yu klia olsem laip bilong yu, em yu save mekim kontrak wantaim ol giaman god, wantaim Satan, yu lusim dispela pasin nau. Yu kam long Jisas. Yu kam long Jisas. Em i man bilong lusim rong. Em i dai long dispela rong bilong yu, bilong mekim kontrak wantaim Satan. Yu kam, stap insait long gutpela kontrak bilong Bikpela. Yu no ken tok olsem, maski mi, mi les long tanim bel. Mi bai stap olsem, mi bai kros yet long wantok bilong mi. Na mi bai stap, na mi no kisim dispela kaikai. Nogat. Sapos yu klia olsem dispela sin i stap, yu mas lusim dispela sin. Yu mas stretim tok wantaim ol narapela we yu rongim ol. Next week yu kam, yu kam kisim kaikai. Yu lusim rong na yu askim Jisas long lusim dispela rong bilong yu. Yu kam kisim dispela kaikai next week. Yu bai klia olgeta. Yes, mi sinman. Mi sinmeri. Tasol Jisas i lusim bikpela rong bilong mi. Bai mi stap klostu long em oltaim. Em mas klia. God i save inapim olgeta promis bilong em. Nogut yu ting olsem, God i no inapim promis bilong em. Bikos yes, em i save inapim olgeta promis bilong em. Sapos yumi lus long em, em bai inapim promis long salim yumi long ples nogut. Em bai promis. Sapos yu lus long em, em bai bagarapim yu. Tasol sapos yu pas wantaim Krais, sapos yu go long Jisas Krais, em bai inapim gutpela promis long yu. Olsem yu bai kisim laip oltaim, oltaim, wantaim Bikpela Jisas Krais. Ol Israel i stap long ples ol i save kolim Bokim, bikos ol i krai nogut tru, bikos ol i sori long sin bilong ol. Yumi tu mas krai long sin bilong yumi. Yumi ken klia olsem, Jisas i dai pinis long sin bilong yumi. Yumi ken amamas. Yumi ken kisim bel isi. Na bihain taim, taim Jisas i kam bek, yumi bai kamap long nupela ples. I no Bokim, i no ples bilong krai, em bai ples we i no gat krai, no gat aiwara i pundaun. Ples bilong amamas, oltaim, oltaim. Yu pas wantaim Jisas Krais nau, yu bai stap wantaim em oltaim, oltaim. Kam yumi prea. Papa God long heven, mipela tenkyu olsem yu save inapim olgeta promis bilong yu. Mipela man, mipela no save mekim olsem. Mipela save giaman, mipela save disappointim narapela man. Tasol yu, God, yu faithful olgeta. Mipela save tenkyu long dispela. Plis, God, stap wantaim mipela. Larim tok bilong yu i stap wantaim mipela. Kotim mipela na senisim mipela. Nogut mipela just tok olsem, "Ei, tok i kotim mipela." Tasol mipela no mekim olgeta senis. Na tok yu i kotim mipela, senis i mas kamap. Mipela mas go long yu na askim long Holi Spirit long senisim mipela. Plis, God, stap wantaim mipela. Larim mipela stap klostu long yu olgeta de long laip bilong mipela. Papa God, plis lusim olgeta rong bilong mipela. Long nem bilong Jisas Krais tasol mipela beten olsem. Amen.